O', na na'gu'setewe'l? Captain ta'pugl pegwatelg'pn. Newte' ugjit ge'gwe'g aq newte' ugjit epune'g. Gatu epune'gewei mu lugwenugup. Sa'se'wo'tuap, getu' lugwenugup. Me' mu getu' lugwenugup. Ote wajiaqap'n. David na wesgwaqtmuip ugjit ninen epune'g. Gatu ta'n tujiw poqji lugutieg, na ms't wen getu' gjijitoq ta'n te's ajiet. Aq mu wen gejitug. Na apaja'tuap na. Etug jel ta'pu gisna ne'w, telte'tm. Aq etug jel asugom. Metue'g ta'n tel tlueg. Amujpa gigja'sin ugtu nemitun. Ni'n tlueg 10 gis 2 ajiet. Wegwla'si ta'n tujiw goqwei waltesg.